Pada kali ini kita akan bincang-bincang persoalan ibadah. Ibadah itu mesti berangkat dari kesucian, termasuk ibadah sholat. Iya, kapunna sambayangki taua na tena natangkasa', tena namalannying, tena natarima Karaeng Allah Ta'ala. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Daud, "Miftahus shalah at-tahuru." Kuncinya salat itu adalah kebersihan, kesucian. Iya. Parallu. Nah, kammaya mi anjo, sebelum tassambayang musti ngalle je'ne' sambayang. Pensucian itu. Musti berudu dulu. Berudu anjo nia' tong aturanna, tena nasambarang. Je'neka nipake ngalle je'ne' sambayang, tena to nakkulle sambarang. Sambarang. Iya, itu sab'a miyahin, ada tujuh air yang dipakai bersuci. Iya. Air sumur, air sungai, air hujan. Iya. Je'ne' tamparang, kulle tong anjo, air salju. Jadi cella ya, Ustaz, air wudu. Termasuk air laut. Air laut. Tamparang. Tamparang. Tamparang, oh. Mingka punna je'ne' kaluku capi la tena kulle. Angngapai? Itu namanya air suci tapi tidak mensucikan. Ada contoh kan baca juga dari majalah, iya, karena air kelapa itu bisa membuat muka jadi halus. Jadi nakana bajikangi sekali-kali je'ne' sambayang, je'ne' kaluku mako pake. Itu tidak sah. Tidak sah. Sangangana tu je'ne' anu, apa cepena? Je'ne' pallu basaya itu. Anne teai macam-macam air. Kapunna macam-macam air, memang jai rupanna je'ne', kayak katanya na sembarang je'ne'. Nipake ngalle je'ne' sambayang. Ya tuh, lain tuh, larina je'ne' pallu basaya dia macam tadi. Kasih kayak gigana je'ne' tallasa nerki. Kapo antu. Iya, iya. Oh. Iya, Pak Ustaz. Dan salat itu tidak diterima tanpa dengan bersuci, tanpa dengan berudu. Jadi mesti ngalle je'ne' sambayang taua. Iya. Siagadang, kata Imam Ghazali Hujjatul Islam dalam kitab Ihya Ulumuddin, di saat orang berudu, itu paling bagus kalau jangan sekedar membasahi tangan dan anggota-anggota wudu yang lain. Tapi bagusnya kalau disertai dengan getaran hati sambil berdoa. Iya, iya. Contoh, punna nibissai minjo limanta, hati bergetar. "Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa yang pernah diperbuat." Ya Allah. Baji', nang. Kayaknya mau ngisseng injo limanta le'baki salah tanda tangan. Kamma mi? Iya, Ustaz. Iya. Piti ta'ga-ta'galli, ya, piti tanda tangani. Piti. Iya. Le'baki salah tanda tangan, le'baki nalle baranna tau tena nahallala', antamaki ri pasara, nacoba lassa'na taua setengah kilo, nampa tena namalli. Ya, sengaja. Angngopimi punna nia' tumalo. Sain. Apa ada na ngopi tu, macam bela cek. Iya, tau, anak ini kau pimpin anak-anak sari, kalau ya, asik kasagi ya, balang. Iya, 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 iya. Ibu-ibua sebagian mae arisan ngalle kanre Jawa, rua napala' sangang tuju nalle. Biasa mi kamma injo, nah, kamma injo punna ngalle je'ne' sambayang, iya, sebagus-bagusnya sertailah dengan doa. "Ya Allah, sucikan kedua telapak tanganku dari segala dosa." Iya. Nah, le'baki injo kumur-kumur. Hatinya lagi bergetar. "Ya Allah, tolonglah aku untuk memperbanyak zikir, bacaan Quran, ampunkanlah dosa yang pernah diperbuat oleh lisan bicaraku." Ah, assau mentong. Anne, lilai ya, di, iya, bacaan di. Nanti ya, deh, deh, deh. Nia' tong pitina ja. Piti kana-kanai. Injo sumpaeng piti ta'ga-ta'galli ni baca bela di. Iya, ko anu, kasih-kasih salah pau gini, karena piti pau-pau. Waretto. Injo ka'murua injo, iya. Ah, iya. Karena sesudah mulut kan istinsyaq. Menghirup air ke hidung. Iya. Nah, di situ doa lagi. "Ya Allah, semoga aku dapat mencium baunya surga." Allahu Rabbi. Akbar. Dihembuskan keluar, "Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari baunya neraka." Ya. Iya, iya, iya. Jadi, tidak ada anggota wudu tanpa dengan doa, kata Imam Ghazali. Itu mempelajari proses tingkat kehusyuan. Ya, le'baki injo bissami rupanta, di situ juga niat wudu, sengaja aku berudu mengangkat hadas kecil karena Allah. Ya Allah, sinarilah wajahku dengan nurmu, dan jangan Engkau memberikan kegelapan, laksana gelapnya mukanya orang-orang yang Engkau murkai. Wah. Anu sanna' mentong, Pak. Ih, lengkap memang. Nampai ka'murua injo, Ustaz, tu? Rupana mi supaya sinarilah mukaku karena, oh, langsung tommi cahaya. Ustaz, iya. Jadi tena tau na bawang-bawang inu kammai. Iya, iya. Nia' aseng nia'na. Iya, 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 Ustaz. Iya. Haji Bawang. Antu. Jelas beda na bawang-bawang. Jelas semua. Iya, tau baca bilang dia. Iya, bukan anu yang jelas. Kabalu-balukang, kan? Iya, iya, iya. Ada boleh bagi orang cuci bilang supaya, iya, baju kena langit. Iya, baju, iya. Sesudah itu telapak tangan ke siku. Bukan siku ke telapak tangan. Jadi dari telapak tangan ke sikulu'na taua aja rekaman. Nah, itu digetarkan hati. "Allahumma atini kitabi biyamini." Punna bahasa Ara'na mingka susai taua nahapala', punna bahasa Ara' nipauang. Susah. Bajikangi bahasa Indonesia maki itu bahasa Makassar. Iya, kan pantaranna injo sambayanga. Iya, pantaranna. Iya. Ya Allah, berikan surat amalku di akhirat kelak dengan tangan kananku yang menerima. Saba' nampanna nicini' pantarimami awala'na ri padang mahsyar, tangan kanan yang menerima itu isi sorga itu. Dan jangan engkau memberikan surat amalku di akhirat dengan tangan kiriku yang menerima. Ya. Jadi memang husuki punna ngalle tu je'ne' sambayang na nibali dengan doa. Kamma tuju. Le'baki anjo kepala. Iya. Itu disunatkan mengusap secara keseluruhan. Iya, iya. Oh, iya. Sekalipun sebahagian itu wajib. Kalau Imam Syafi'i, Imam Malik disunatkan mengusap secara keseluruhan. Digetarkan hati, "Ya Allah, semoga seluruh buluku dan kulitku tidak disentuh apinya nerakamu." Anu sanna' baji'na. Anjo pantaraka, Ustaz, nia'. Anjo akkalaka lalang. Ya Allah, anjo akkalaka tea laloko pikki-pikkiri sambarang. Kan anu, salah satu contoh. Iya. Jadi boleh ditambahi apa yang menjadi kebutuhan. Pau memangmi ri bagian ulunnu. Saba' antu punna bahasa hati, tena nakana la'bu kalima'na. Iya. Punna bahasa hati, dia ibarat kamma tong stempel. Satu kali nistempel, tattulisi' asengi. Tidak ada kalimat awal, tidak ada kalimat akhir, tidak ada kalimat pertengahan. Iya, betul. Ada bale-bale nyawaya, Daeng Abu. Kamma anjo jari? Kasaba' anjo nyawaya lalangi kalabu. Iya, antu biasa nia' rua besere' ri batang kalenta. Nakana ati pantara, kana-kana alle, nakana tu lalang teako sala. Mingka nibetai ati lalang biasa. Iya, tau. Iya, antu tau toaya antu punna lansuruki anakna nakana, "Woi, hati-hati." Saba' punna atinnu baji'ki, baji' asengi anjo maraeng. Nakana, "Hati-hati." Tena nia' nakana, "Mata-matako." Hati-hati. Iya, hati-hati. Iya, mata-mata. Iya, atau kana, "Nyawa-nyawa." Apa sih kana nyawa? Atinna nyawana to, gara-gara, "Woi, nyawa-nyawa." Lalu tanya macam bila nyawa-nyawa. Hati-hati. Iya. Ah, le'baki anjo sumpaeng ulunna anjo, telinga. Ya Allah, jadikan aku hamba-Mu yang senantiasa mendengarkan perintah dan menjauhi larangan. Allah. Anu sanna' memang tong baji'. Ta'jaga ngaseng, Ustaz, limaya, tolia, ka'murua, bawaya, otaka, uka. Iya, harusnya dibungkus oleh anu, kabajikan. Nampa punna le'ba'minjo tena nipa'rappungang anjo bangkenga nampa nisirang je'ne', nangkaki ada'na. Kemudian kaki kanan digosok cala-calanya dengan tangan kiri. "Allahumma sabbit qadamayya 'alas sirat." Bisa ji battuanna anjo. Ikattemo. Ya Allah, kuatkan kedua telapak kakiku di titian siratal mustaqim. Allahu Akbar. Minta dikuatkan. Saba' anjo nikanaya titian siratal mustaqim, tea jambatang anjo, Cakmila. Tea aspal. Kamma silawara' uu'. Nampa dibagi tuju. Dibagi tuju. Nampa la'buna anjo 3000 taung perjalanan. Ah, dede. As-sirat tulu salasatu alafi mi'ah. La'buna anjo jambatanga, nikanaya anjo sirat 3000 taung sallona lanijappai. 3000 taung. 3000 taung. Jari nampa tau mateanne 60 ji taung. 60 taung. Jari na, oh, tapi la'bu umuruka anjo mae. La'bu. Tena la'busu'na. Tena la'busu'na. Tena la'busu'na. Tena la'busu'na. Mingka tena janna iya, kabusu' tau 3000 taung, Daeng Abu. Iya. Kamma katte asenganne, insya Allah, kal barqil khatifi. Ibarat kilat menyambar. Amin. Iya. Iya, betul. Kila' pa'capila. Oh, dede. Ceder, langsung tiba pa'capila. Iya, to. Sannang dulu deh, nggak buka. Nampai kini nih, bau. Mudah-mudahan iya, joki gampang di pa'capila nih. Iya, kamma antu nisempak janjo mana, karena mana nisempak ke siang to? Nisempak ke kayak bela, ja. Iya. Jari kan nia'ki Nabita joreng sallang ri titianga. Iya. Jari nakana Nabita, "Au, makkuanne." Nikuta'nang, "Ngapa nuissengi kana umma'nu?" Nakana, "Itu umatku biar dari kejauhan nampak bekas wudu'nya." Bercahaya. Jadi nia'na menteng joreng a'doa Nabita. Nakana, "Allahumma sallim." Ya Allah, selamatkan, selamatkan. Kal barqil khatifi, ibarat kilat menyambar. Nia'mi capila bale. Dede, ngapai? Nah, ya, kio-kio tonga' kodong, eh. Minawang kitte nakku, ka Ustazka dallekang. Iya. Ah, le'ba'mi nibissai anjo bangkenga, berarti selesai wudu, kan? Iya. Disunnatkan menghadap Ka'bah, Baitullah, lalu menengadahkan penglihatan ke atas sedikit sambil membaca doa sesudah wudu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas sholihin. Punna tena naapalaki anjo, baca qul huwallahu ahad. Tena tona baca qul huwallahu ahad, tau taliwa-liwa, Bang. Liwa' buntu. Kamma anjo sedi. Iya. Kasi gaya tommi anjo qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Nah, dua lagi terus. Baca bila nih. Iya. Ah, itu juga adatnya mengambil air wudu, upayakan jangan telanjang bulat, manna mamo tena nia' tau maraeng. Kamma anjo, Ustaz. Iya. Itu akhlak sebaiknya pakailah kain baru berwudu. Kan antu sola-sola rinjo ngalle je'ne' sambayang. Ngalle je'ne' sambayang, le'baki je'ne' ka ri kamar mandi ya, Ustaz. Iya, manna, sebaiknya pakai handuklah dulu. Beradab saya, Ustaz. Iya. Tapi lebih fatal antu tau nia'ka ri kampong-kamponga. Itu di pinggir-pinggir sungai. Iya. Kan biasa naungi rinjoreng ri sungai, ngalle je'ne' samba-, tena, je'ne'ki rodong. Nampa lipa'na naboliki rate. Punna le'ba'mi je'ne' ngalle je'ne' sambayang, nai'mi nalle anjo lipa'na, mingka nakangkangmi anjo anunna. Iya. Anunna nakangkang. Iya, nakana anu, kerbau ta. Kerbau mandi-mandi di anu, di sungai. Ya, itu batal wudu itu. Karena menyentuh itu, alat itu, dengan telapak tangan, batal wudu. Tapi kalau belakang tangan, tena ja. Tena ja di'. Hanya telapak tangan. Ka tena nita'galaki, jadi kan pernah memegang anu, Ustaz, ya, belakang tangan. Iaminjo heba'na agamaya, di'. Punna akkala', ngapa seng nabatal? Tangan sendiri, punya sendiri. Iya, ngapa? Batal. Iya. Akkuta'nangi ana'-anaka ri pesantren, "Ustaz, bertanya." Saya bilang, "Apa?" Dia bilang, "Kalau anunya orang dipegang?" Sesambarang dudu tong, anunnu lagi nabatal. Apalagi anunna taua. Nakana tena. Kan biasa kamanakanta le'baki ngalle je'ne' sambayang sikali laloi. Langsung nabinti', nakana burunna, burunna. Iya, tau. Tena ni kasia'i ni sampulo milli mami. Oh, iya. Iya, di. Kianu ro sinampe' punna piti ta'ga-ta'gala'ki taua anjo sumpae, tenamo rangkaiannya poeng anu paccapila' tong. Mana nunnu? Kaum nirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, sibuntulu' maki' seng. Sumpaeng injo apa nakana Ustaz, kaya nakana paccapila' nyanya, paccapila'. Apa injo sumpaeng nyaha, di, kalau barang nyaha. Ala singgu nyaha, nyaha. Langsung pebere Ustaz ke dibaca bilang ini. Iya, nakana Ustaz kasia'. Kana iangasenna nia' pa'doangang. Tena na piti alle-alle atau piti ja, jari ni baji'i. Katte ngalle wudu taua. Ini adab. Nah. Iya. Anjo, Ustaz. Anjo sumpaeng nibicaraya, kana sesudah berwudu, memegang punya sendiri, maksudnya alat kelaminnya itu, dia pegang dengan telapak tangan, batal wudunya. Batal wudunya. mingka punna le'baki ngalle je'ne' sambayang taua, dia menginjak kotoran anjing, tai anjing, tidak batal wudu itu. Iaminjo kikana kan agamaya antu bukan mengutamakan akal, tapi dalil. Saba' injo punna akkalaka pasti nipikkiriki, "Ngapa seng nabatal je'ne' sambayang, nakke tonji pata anjo anungku, tonji nakucini'." Sentu na anne tai kongkong kuonjo' na tena nabatal. Tena nabatal, tapi musti dicuci sesuai kadar najisnya. Ah, itulah agama. Heba'na anjo peloro kadi. Nabatalkangi wudu. Nabatal. Iya. Punna nuta'galaki. Ala gele tepeloro tengamu. Ala pisitolo. Ini tengamu ga napa? Itu peloro kagele. Pistol maksu'na, Ustaz. Pistol, iya, baik. Pelorona. Nakke pistol manangke, iya. Jari anne, oh, jari ni teai pikkiranga angnganui, dalil memang tongang ampakabaji'i, iya, dan informasi. Nakana, injo sumpaeng kana tenungku kotika lalona taua, tapi labbi. Maksu'na jo kamanakanna. Oh, iya. Biasa kan le'baki ngalle je'ne' sambayang taua, kamanakanna lalo ri dallekanna. Iya, pakarannu-rannu. Iya, maksu'na nabinti' nakana burunna, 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 itu batal. Batal. Batal, Ustaz. Iya. Tapi punna ngonjo' ji tai kongkong, tena nabatal. Tena nabatal. Tapi harus mencuci sesuai kadar najisnya. Iya. Iya, iya, iya. Iaminjo jari anu sanna' baji'na anunna, iya, tafsiranna. Kadar najisna jo punna kongkong musti disiram air sab'a marratin, tujuh kali, tapi diselingi tanah. Digosok tanah, Ustaz, campur. Iya, iya, iya. Tapi punna mottereki ngalle je'ne' bambang, Pak Ustaz. Eh, apa ngalle je'ne' sambayang? Je'ne' sambayang. Mottere'. Artinya tidak ada dalil yang bahwa musti kembali. Karena pertanyaannya, ngapa seng nungalle je'ne' sambayang na tena nabatal? Kan tidak batal. Iya, iya. Iaminjo nitangkasi. Iaminjo nitangkasi. Iya, kan, no. Nampa. Punna sandala'nu iang ngonjoki teamako nutangkasi. Iya. Ia tongko sandala'nu ritangkasi, boli' pantaranna masigi', mangemako assambayang. Iya. Kamu jauh tuh pecipia tuh. Iya. Iya. Kemudian, najisi'na antu anak bayi laki-laki dengan anak bayi perempuan, beda itu. Kalau anak bayi laki-laki belum makan apa-apa kecuali ASI, air susu ibu, digendong injo ana' tiba-tiba ta'meai, itu cara membersihkannya cukup dipercik air. Oh, dipercik air, nampa didattengi, ya. Kulle minjo pakeang dipake sambayang. Oh. Tapi kalau kencing bayi perempuan, itu mesti disiram air. Iya, iya. Oh. Jari, terasa'angi antu najisi'na bainea. Bainea. Nah, nia' kuta'nang anjo biasa, nakana, kenapa bisa? Ada guru dia bilang, cobalah ambil satu jenis kain, nampa goncingi tangngana, sipolong nimeai ri bura'nea, sipolong anjo kainga nameai baine. Baru simpan di tempat yang sama, pada suhu yang sama. Di suatu saat alle jo ciniki kainga, maka yang paling cepat hancur kekke' anu le'baka nameai baine. Oh, kamma. Kamma anjo, Ustaz, di, Kamanna teh lena repet. Agak maju. Agak maju. Punna dilempar lupa. Ai, kammaya bura'nea jai anunna, jai tena jalanggappa kasusa. Iaminjo na tena tonja nasanna' anunna. Iya. Apana anjo? Nakana ustaz, ka tena nasanna' bura'nea. Sanna' gaya bene ka anjo bura'nea kemae-kemae nia' poko'-poko' jo ri. Mingka bahaya tong antu bura'nea, capila' punna sambarang nameai. Iya, iya. Itu ada hadis. Jari make tau hadis punna bicara agama. Ya. Ya, iya. Marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala qabraini. Iya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat di antara dua kuburan di celah-celahnya. Ah, menjadi akhlak tongi anjo kana punna antamaki' ri kubur, ka takkulleai niinja' itu kuburan, diinjak saja tidak boleh. Ya, tapi talangi di celah-celahnya. Iya. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innahuma yu'adzibani." Sesungguhnya kedua penghuni kubur ini sementara disiksa. Nisessa, nipalu-palumi rawa, diremumi. Di zamannya Rasul itu, Ustaz, di. Yang dihadiskan Rasul kan di zamannya Rasul, Ustaz, di. Ya. Sampai sekarang digimpe tuh. Iya, iya, contoh. Jari kuta'nang jo sahabaka. Ke sahabat, kana Nabi tas sementara disiksa di bawah. Kata sahabat, "Apa tidak salat Rasul?" Sambayang. Barangkali tidak zakat, nakana pemurah. Iya. Angngapa pale' nanisessai? Fa amma hadza, adapun kubur yang satu ini, la yastanzihu minal baul. Itu air kencing maksu'na jo. Tidak cebok. Kan biasa tu ni bura'nea tel listrik jadi sasaran. Ampa nadatti? Ampa nadatti, nampa nasapu jo ri tel listrika. Iaminjo ka ampa jai tel listrik miring. Iya. Kamanna sanna' rapina bajunnu anak muda punna ta'mea ko tena nubissa. Iya. Injo nikana action today, rantasa' tomorrow. Tomorrow. Lesson na to, paccamila taua. Bahasa Inggrisku, iya. Action today, rantasa' tomorrow. Kamma le'ba' mi. Iya. Jari nia' mo injo kodong, toto le'ba' kutanai ri nakke, nakana, "Antekamma pa nakke, na?" Iya. Kale'bakkung ngalle je'ne' sambayang na kumenteng, ammatti' misseng sike'de'. Ah. Kukana ulangi semmo tere' nakana kaiya mamintu kugaukang. Kale'bakku ngalle je'ne' sambayang, ammatti' misseng. Anjing, ammatti' misseng. Iya. Yo. Nakana ngapa injo, Ustaz? Kukana kira-kira itu kapang sudah kala karetna, Pak. Karetna. Kenapa na dia sika? Atena noma. Sikali siko iya. Penutup pentil. Na blem itu. Iya. Iya. Nampa tena nibalukang ri tokoa. Kayak ke baik. Nagatta nillo. Kalisesa sikali ya. Ah, tau kau di sel na lagu sudah. Ah. Mati terus ki. Ai, panra'. Kondisi seperti itu justru jangan dibuka pakaian dalam, tapi ditambah. Ditambah, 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 lalu nanti berwudu ketika kedengaran azan. Ah, sesudah berwudu, ambillah air sedikit, baru dipercikkan di depannya itu. Lalu diusap-usap di atas kainnya. Le'baki injo amminawang maki sambayang berjamaah, tena nangapa. Sementara salat ammatti' ki passammi, kalani apa maki ammatti' terus. Iya, Pak, memang mi. Jari jai kaeng anne, Pak Ustaz, nitempelai. Jai ki kaeng. Terus injo baju, nakana dengan tisu, tisu. Nampa nisikko' ganteng. Ngapa naero' kamma susah? Iya, apa, Pak? Pampers mo. Iya, tahu, Pak. Iya, tahu, Pak. Betul, apa itu? Iya, anu, lepas sata menang kabumbu mange. Pampers tahu, Ustaz. Nampa kadang kita mah. Apalagi kadang ngamuk, kadang ka jai model. Agiling anjari ana'-ana'. Ini anjari kere kana ulangi ri ustaz, kere kana alle lapisi terus lagi. Allahu Akbar. Jari tenanya. Jari kamma memang. Bayangkan pula ustaz kammange dalil kammanjo. Hei, pampers ni. Anne ustaz, kana boya ki, tekamma lomo-lomona nitarima sambayang. Iya. Tena nakana niboyai kasusang kalenta. Daripada tena na sambayang. Iya, sambayang kerea lebih panra'. Panra' ngaseng. Jadi, ini saya sering kubur ka persoalan air kencing. Ya. Iya. Ah, maksudna injo, musti cebo', musti membersihkan. Iya. Nampai ni hubungan wuduan ni. Iya, iya. Tena pernah gintama ri anu. Sambayang. Ri sambayang. Nah, iya. Kemudian nakana musti Nabita, "Fa amma hadza, adapun kubur yang satu ini disiksa juga." Iyo. Nganu tessenjo iya nakana Nabita, "Yamshi bin namimah." Iya. Suka jalan untuk ngurus kekurangan orang. Ah, anne jai pake. Iya. Iya. Naisseng ngasengi nacarita kekuranganna paranna tau, mingka kekuranganna kalenna tena napahang. Jai pake, Pak Ustaz. Jai, barang tena jai ka tena masalah. Iya. Iya. Apalagi tu biasa ibu-ibua punna mae arisan, nampa terlambat ki battu ustaz, ka biasa to kalenna rodong pidato. Iya. Iya. Rupa-rupa itu judul pidatona. Biasana pertama judulna kain horden. Agak banyak judul ceramah kayak gorden aja macam. Memang parangka anu, jo. Tontongang. Iya. Tontongang. Iya. Nampa sikobi'-kobi' agangna. Tenana naserasi kain hordenna siagang kaderana. Yo. Anu, lanjut tahu apa, Ustaz? Iya. Nanu. Lagi kamanna tu foto-fotoa ri rinringa biasa ibu-ibua punna mae arisan nakomentari. Iya. Nakana inai anne najo'jo' menjo. Nakana se'rea, "Iya minne patanna balla', inilah ibu." Iya. Nakana jo mempo ri ampi'na, "Ih, bura'nenna." Nakana, "Bura'nenna, lannasa'mi bura'nenna di." "De, de, de, de." Angngapai nakana, "Ih, de, de, he, tenana naserasi di." Angngapa na? Jo mae tau nupau. Iya. Nakana bainenna co'mo'na nampa bura'nenna roso'na. Accodong minjo se'rea, nakana, "Manna roso' taua mingka kassaki." Injo. Tapi larimi. Tapi larimi anu. Iya. Apa? Apa tena natama ri naraka taua punna kamma injo? Tena nalappasa' anjo gugur je'ne' sambayang. Wah, tena anu. Komentar, nampa komentar piti-piti kana-kana, iko mae iya. Iya semminjo nisessa ri kuburuka. Jadi satu persoalan air kencing, satu karena persoalan suka membongkar aibnya orang. Jari anjo, jari, iya, jappai nena niolo mae ri sambayang anjo rumpa kabaji'. Iya. Ka tena. Kebersihan. Ah, bersih. Iya. Bersihan. Nah, jaina anjo kulangngere' kamma, tapi tena ngaseng. Iya. Tena tonja ngaseng. Kamma manna lalang ri sambayang apa? Ngapai? Biasa nangai tonji na tattulisiki ri bokona nakana, "Ada di baji'na lambanna tau talakkona." Manna lambanna di singasi bocor tadi. Jadi nisessa kubur kagaranjo, iya, passala'na anjo sumpaeng ruaya. Iya. Ah, itulah dalam kitabnya Imam Nawawi, namanya Al-Azkar. Ketika orang dimasukkan di liang lahat, lalu dibalik menghadap Ka'bah Baitullah, inne liang itu biasa tanah sikangkang, iya, biasa kicini. Iya. Ah, itu dibisikkan di telinganya orang mati, nanibacamo angkanaya, "Minha khalaqnakum." Engkau diciptakan oleh Allah dari tanah. Nampa niboliki anjo tanaya buttaya kassi ka rawanganna pilisi'na tu matea, atau ka ri tompo'na ulunna. Mingka biasanya kejadian di masyarakat, ka te rawanganna pilisi'na, dia buka mulutnya orang mati, nampa napakanre tanah sitangnga sikopang. Ah. Ngapa napakanre tanah? Tena nasakko ganji tu, tu nyingopang nasakko. Ah, bacaan pertama. Yang kedua bacaannya, "Wa fiha nu'idukum." Engkau kembali ke asalmu, yaitu tanah. Iya. Bacaan ketiga, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Engkau akan dibangkitkan pada kali lain, juga dari tanah kau dibangkitkan. Iya. Jari, nipa'jariko battu ri tana, ri tanaya, ammotereko ri tanaya, dan engkau akan dibangkitkan juga dari tanah. Ah, makna filosofisnya anjo, Capila? Iya. Angkanaya punna erokko salama ri kuburuka, bersifatlah ibarat tanah. Sifatnya tanah itu satu, sa'baraki. Sanna sa'barana. Sanna Ustaz. Sa'barana. Iya. Allo-allona diinjak, tena nia' keberatan kana mau balas mengi. Allo-allona nimeai. Allo-allona nimeai. Allo-alloi, poko'-poko' nutai. Allo-allona. Sa'baraki. Sa'baraki. Nah, sabarlah. Iya. Yang kedua, tanah itu sifatnya jujur. Lambusuki. Iya. Apa buktinya? Kalau orang menanam lombok, biji lombok ditanam, pasti lombok tumbuh. Ah. Jujurki. Artinya visi dan misinya itu siserasi memang tongi. Ka nia' kucini' anja poko'-poko'. Ya. Rappona bile-bile. Apa itu? Poko'-poko' apa rappona bile-bile? Iya, nialle buana. Nalleji buata. Buah aslina nampa bile-bile nagentung nakana cidakko. Bile-bile mami tu nulukka. Oh, jadi kamma. Ya. Kamma kukana inne? Jari anjo tanaya jujur, jujur. Jujur. Ah, belimbing ditanam, belimbing tumbuh. Ah, sabar. Jagung ditanam, jagung tumbuh. Iya. Iya, sabar, iya, iya. Jujur, guys. Iya. Talebakkai tu taua menanam pepaya, durian tumbuh. Iya. Iya. Ah, maksudnya jujurko kamma tong tanaya. Iya. Ah, kemudian yang ketiga, tanah itu teguh menyimpan rahasia. Iya, iya, iya. Kucing mati sanna botto'na, tanam di tanah, pasti tidak tercium lagi. Iya, tahu. Teguh menyimpan rahasia. Maksudna, punna nuissengi carita kakodianna parannu rupa tau, kan bottoki anjo. Iya. Cukuplah engkau yang tanam baik-baik. Teako caritai punna maeko arisan. Iya. Iya. Seperti itu. Ah, iya ngasemmi kammaya anne, lanibajiki punna nibajiki sambayang. Baji' sambayang. Nah, olehnya itu, agar salatnya bagus, startlah dari wudhu, perbaiki. Iya, dan iya, iya. Nialle pakeanga tangkasa' namalanynyinga pembahasanta sibangi. Iya. Iya. Jadi, pakai injo menghadap mako ri Ka'bah Baitullahia, nanuangka'i limannu, Allah. Injo penyerahan diri minjo. Kamma to punna ditembaki taua naangka' limanna nakana. Iya. Penyerahan diri mi tong. Ampung. Ampung. Iya. Kamma tommi anjo. Iya. Nanibacamo doa iftitah. Bukan maing anjo punna nakanamo, "Inna sholati, sesungguhnya salatku, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya, katallasanku, wa mamati, kematianku, iya, lillahi rabbil alamin." Semuanya saya serahkan kepada Tuhan seru sekalian alam. Apa? Iya. Apa tena namatti je'ne' matanna, iya, punna dia resapi itu? Kamma tojeng, jari lalang memang tongi anjo nganu. Iya. Anjo lagi bahasa-bahasa doa iftitah saja, na sudah kamma mamo anjo mendalamna di Ustaz di, edede. Kisseng lalo injo. Mingka nia' tau ulang kucini' tena jana baca langsung ya Allahu Akbar. Apa juga nabaca? Tenamo kuissengi nakana. Fatihah, Fatihah. Iyo, paeng taua. Katanya dikasih setengah jam inne. Pamit mundur, pokoknya di, oh, pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, ammuko lasibuntuluki maki' seng, iya, di program Hikmah Fajar. Bajikna punna sama-samaki membaca doa kifaratul majelis. Iya. Kami bertiga di sini mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf mari katte ngaseng. Mungkin nia' kana-kananta tena napas. Baji'ki sama-sama doa. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.